Keda ena siga nikua, au tomika tiko ga mai e dua na tikina ena loma ni vula sa oti. Na italanoa oqo e rogo tiko kina ena dua na loma ni macawa ni vula sa oti, e koto kina na italanoa ka wili vei keda ena siga edaidai. Au masulaka tiko vua na Kalou ni sa kacivi au na Turaga na italatala veivuke meu veiqaravi. Au sa qai kerea tiko vua na Kalou na cava meu vakarautaka. Au qai vavinavinaka ni rawa ni dusimaki au meu sarava na iyaloyalo ya ni sa saravi oti ena loma ni vuvale, ka sa talanoataki oti tale beka ga ena loma ni vuvale. E dua na ka levu na italanoa era koto ena Veiyalayalati Makawa, ka vakauasivi se vakabibi ena ivola ni Vakatekivu. E dua na teitei se dua na plotting e yaco ena iVakatekivu me vakavudera kina na veika e yaco taumada ena kena imatai. E talei ni ra toka na italanoa oqo me vukea na tamata tabu saka mada ga yani o ira na Isireli, me ra saravi ira kina kei na nodra Kalou ko e dau veikauwaitaki, dau vakalelevi me lesu na bula vua na Kalou ena veigauna kece ga e yaco kina na malumalumu kei na druka. Ia da vavinavinakataka na ivola oqo. Ni volai, vola tukutukutaka kina ni tukuni vola o Mosese. Dina ni so na lomatarotaro e vola kila vakacava o Mosese na veigauna sa oti se bera ni sucu, kei na veigauna sa mate oti e volai tale ga se bera ni sa mate se lako ga. Ia da vavinavinaka ni vakadeitaki na vakasama ni veikacivi ni Kalou vei Mosese ena nona tiko voli mai Ijipita. Ka vukei keda na Cakacaka wase 18 me vakaraitaka vei keda na dina ni cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu. Na sega ni vakadiridaina se vakalutuma e dua na ka e nona na Kalou me vakaraitaka, me vukea kina na bula me sarava na ka vuni ni Kalou kei na veika e se bera ni rairai mai, me rawa ni vukea tiko kina na tamata me sarava na ka e vinakata na Kalou me kila. Me vinakata na ka e vinakata na Kalou me kila na tamata, me rawa ni matata tiko kina vua na nona ilakolako. E ka talei ni da sarava na italanoa e mai koto ena tikina e 39, na wase 39. Ni mai oti toka na nodratou veivoli na tuakai Josefa me ratou sa volitaka na tacidratou. Me yali kina mai na mata ni vuvale, mai na matadratou, e sa tekivu bucebuceni tale ga kina na lasu kei na veika e vuqa, me sa yali kina mai vei iratou na Kalou. Ia ni drodro na italanoa, sa tekivu me cavuikalawa o Josefa ena nona ituvatuva na Kalou, e vuni vei iratou na tuakana, e vuni vei koya, e vuni vei ira na veikau veivesu ya se veivoli ya. Davo no ka vuni loma na nona cakacaka ni veivakabulai na Kalou. Eda sa sarava na italanoa ena siga nikua, ni sa cabe o Josefa ena vuvale dauveivoli vaka-Isimeli, ka vakadrodroi na veivoli ya ena vuvale nei Potifa, e dua na komada vakatawa, tu vakaitutu levu, commander in chief ena vuvale vaka-Fero, ka sa mani yaco sara kina na cauravou oqo o Josefa. Au saga meu raica na chronological kei na ituvatuva ni nona bula, au qai raica tiko na Josefa se gone sara tiko na gauna e kau tiko kina oqo. Kei na veika e curuma tiko o Josefa na gauna ya. E rauta tale tiko ga baleta na nodra yabaki ni bula na gone era tiko oqo. Se gone sara na gauna e volitaki kina. E dua na ka e talei vei au niu sarava na italanoa oqo, na kena maroroi na veisusu mai vale ni vakabauti Kalou. E maroroi vinaka na cauravou oqo ena ilakolako ya. E kunea na veivolitaki ni nodratou na tuakana. E curuma na dredre ena ligadra na veimatatamata kei na veimata vakabauta kei na veimata kakana kei na veimata vuvale. E dabe dei toka ga na irairai ni nona vakabauta na cauravou oqo. Me vaka na kena itinitini ni da sarava na kena italanoa me yacova sara na vutuka ni gavana ena loma ni vuvale mai Ijipita. E sega ni vakuwai se sega ni experience that he went through, he experienced life of na bula dredre, sega wale ga ni bula dredre kune ena veivosataki. Na bula dredre au vakarau talanoataka tale ga ka wili vei keda ena siga nikua. He has never experienced that. A woman to come and pull his shirt or sulu vakataga or sulu. Me dua na marama me sarava na mata, me mai saravi koya. E tukuni toka na noda italanoa ni cauravou rairai vinaka. Musu donu toka na cauravou oqo. Sa rauta me malele e dua na marama vakawati. E talei ni da sarava tale ga na italanoa oqo. Ni gauna e vakadrodroi mai kina o Josefa mai vei Isimeli ki na vuvale ki vei Potifa. E vakila o Potifa ni dua tani na ka e tiko vua na gauna oqo. Kevaka o wilika vinaka na italanoa ena siga nikua ena wase taucoko ni vola. E vakavuna kina me lai solia vei koya, lewa na ka kece ni noqu vuvale, dua ga na ka mo kakua ni tara na watiqu. Dei sara ga vei Josefa na vosa ya. Maroroya koya e yalona baleta ni susu mai ena bula savasava, bula vakarokorokotaka na Kalou, bula lomana na Kalou, bula kauwaitaka na Kalou. Qai yaco e so na ka ena loma ni veitalanoa ya, ka mani yaco kina na veika eda sa vakatalanoataki tiko kina ena siga nidai. Meda sa masu. Sa rairai tiko mai o lomalagi vei keimami me vakasarasarataki keimami ena ka sa vauca tu ka umana tu o vuravura, ena kena dredreta tu na veibula druka, vakatevoro, vakacacana na bula ni cauravou kei na goneyalewa, vakacacana na bula ni vakawati, vakacacana na bula ni veiwekani kei kemuni. Ena nona kila tiko na tevoro ni sa voleka tiko mai na gauna ka sa sasaga sara tiko vakaukauwa me dreti keimami tani mai na vanua e dodonu me keimami vakaivotavotataki kina ka tawamudu. Ni qai vukea na neimami vakatulewa me taudonu me donu, me donu kina mai lomalagi. Kemuni na Kalou na Yalo Tabu, ni vukei keimami me rogo kina na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Na noqu ulutaga au biuta toka ena yakavi edaidai. Qarauna nomu bula mai na Qarauna na nomu bula mai na cakacaka ni tevoro. Vei koya toka e yasamu, tukuna vei koya na gauna sara ga qo sa rawa ni cakacaka tiko kina na tevoro vei iko e loma ni valenilotu qo. Dabe tiko e loma ni valenilotu qo, qo e rawa ni rai tiko mai vei au, qo sa dua tale na vanua e tiko kina. Qo tale ga qo. Au sa nuitaka ni o na qarauna sara na irairai ni nona bula na tamata tabu yani e ravi tiko vua na Kalou bula. Matai ni ka au gadreva me wasea nikua. A sa tiko kei Josefa ko Jiova. Ni wiliki na wase ni vola taucoko oqo e tukuni toka vakalima, e dua toka na direct speech. Dua na redirect ka viavia ono toka kina. A sa tiko kei Josefa ko Jiova. E kaya vaqo na Kalou vei keda na tamata vakabauta vaKarisito, au na cavuta na Iperiu wase 13 tikina e 5. Au na sega ni biuti iko se vakalaivi iko mo tu taudua se tu vakaluveniyali. Ni o vakananuma na veika e tukuna o John Wesley ena nona sa mai davo toka ena 88 ni yabaki ni voleka ni cavuka na nona icegu. E cava qai kaya rau? Dua na vosa mai davo toka. Vosa rau ni. Vosa sou mada vei iko na lewe qo. Sa ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou. And those who experience that God is with them, those who are having God in them, Holy Spirit inspires each and every individual to know that God is with them. Amen. Eda vakavinavinakataka ni vakaraitaka vei keda na Kalou nikua. Na imatai ni vakasama, a sa tiko kei Josefa na Kalou. Au vaqo na lomaqu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni vakaraitaka ni gauna qai vakarau curuma kina o Josefa na dredre, sa tiko vata kei koya na Kalou. Sa tiko na Kalou vei keda na tamata vakabauta vaKarisito ena veigauna kece eda kalawa kina ena dua na siga, meda qarava na kena itavi kei na kena cakacaka. Emeni. And that should be the platform and standing stone of each and every Christian, knowing that Christ is with us. And the power of the Holy Spirit is strengthening and helping us to go through. Sa na vukei keda tiko me toso tiko, toso tiko. Au marautaka ni vola na itukutuku oqo me vakamatatataka na nona tiko na Kalou ena bula nei Josefa. Na nona tiko na Kalou. His presence never fails. Au marautaka na tikina ya baleta e vakavuqa na nona tukuna tiko na Kalou vei keda. Au na sega ni biuti iko, au na sega ni vakalaivi iko. Koya na vosa mada ga oqo, kakua ni rere niu sa tiko vata kei iko. E cavuti vaka-365 ena iVola Tabu, mai na iVakatekivu ki na iVakacavacava. 365. 365 na siga ena dua na yabaki. And each and every day God said, "Do not be afraid, I am with you. I am with you." And Joseph, the story of Joseph, the narration of Joseph help us today. God has never left us. He has never forsaken us. He is with us in our downs and lows, in whatever that we face in this world. Au sa masu tiko vua na Kalou, Turaga, au meu lako meu vunau i kea. I don't care about my sickness, I have to go there. And that is why I'm standing here. Because I know God is with me. Vei koya toka e yasamu, tukuna vei koya, nomu Kalou tiko vata kei iko na gauna sara ga oqo. E vakadeitaka vei keda na Efeso wase 1 tikina e 13. E vaka kina na imatai ni Korinica wase 1 tikina e 21 kei na 23. O keda kece na tamata vakabauta vaKarisito, na gauna da mai ciqomi Jisu Karisito kina me noda Turaga, noda iVakabula, qai solia na Kalou na Yalona me tiko vata kei keda me dregata na noda bula. Stamp it in our life, seal it in us, guarantee that that is your passport to heaven, because He is with you. Sa dregata sara ga vata kei iko. Emeni. Au marautaka, dodonu mo marautaka ni tiko vata tiko kei iko na Kalou. Kakua ni rere, kakua ni madua, tu cake. Kevaka sa rawa ni curuma o Josefa na dredre kece e curuma, baleta ni vakadeitaka ni tiko vata tiko kei koya na Kalou, na Kalou tale ga ya e tiko vata tiko kei kedaru ena gauna oqo. Ka talei mo kila ni sega ni biuti iko se vakalaivi iko na nomu Turaga. A sa tiko vata kei Josefa ko Jiova, ka sa yaco kina me tamata yaco, ena tikina e 2. Sega wale ga ni tiko vata kei Josefa na Kalou, a sa vukea na Kalou me vukei Josefa me tamata yaco. E yaco na ka e cakava, e gadreva. Ka laini vata kei na nona tuvatuva kei na vosa ni Kalou. A sa tiko ena vale ni Turaga. E talei ni vakaraici na vosa ya, qai tukuni toka vaqo na tikina e 3. A sa raica na nona Turaga ni sa tiko vata kaya ko Jiova, sa solia vei Josefa na itavi me qarava. E talei ni o vakadeitaka ni o tamata lotu vaKarisito. Confirm and affirm that you are a believer in Christ, a sincere believer, that you can fight anything that comes into this world, whether physically, spiritually, emotionally, intentionally, or intellectually, or whatever kind. That enforce, me saga me buturaki iko, vakaduria tiko ga na kaukauwa ni Kalou. I know what you are going through in your homes. I'm going through too in my home. I have ups and downs with my nephews and nieces. But I stand firm in telling them the word of God. No matter what, I'll stand there. Because that is my plumb line. Ya na nomu kaukauwa e tiko ena vosa ni Kalou. Ni o vakayagataka na kaukauwa ni Kalou, mo sereka kina na dina vei ira era gadreva me ra vakabulai. A sa tiko na Kalou ena bula nei Josefa. Ena Iperiu, me vaka au sa kaya oti, 13:5, au na sega ni biuti iko, se vakalaivi iko, mo tu vakaluveniyali. Ena irairai oya kei na vakasama oya, e vukei keda me da raica na vinaka ni noda vakararavi vua na noda Kalou. Kaya na ivola nei Jeremaia, sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga, sa vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai. Na vuna sa bulabula, na drauna sa medra wai ni bula ira e vuqa, na vuana sa vuataka na vua e 12, ka na bula vakataki koya na vunikau ya, e nodra ivakavakacegu na lewe vuqa. Beauty. The beautiness of who is with God. Na irairai ni tamata tabu saka yani e tiko vata kei na Kalou. Karua ni vakasama ena mataka ni, ena yakavi daidai. Ni gauna e sa curuma kina o Josefa na dredre, qai dua na vosa e cavuta na tikina e 8. Sorry. Io, tikina e 8. A sa bese, na vosa bese, ko koya. Ka kaya vua na wati nona turaga, raica, sa sega ni kila na noqu turaga na ka sa tu vei au e vale, ka sa solia meu lewa na nona ka kece ga. Kena icegu sara e ra, sa qai dro Josefa, e dre tovu ni marama na nona bela ni sulu. Koya me lasutaka kina, me vakadinadinataka kina ni a dua na ka a vinakata o Josefa me cakava vei koya. Na nona vakatulewataka e dua na tamata tabu saka yani ni kila ni tiko vata kei koya na Kalou na ka dina. Na nona vakatulewataka, o yau lomana na noqu Kalou, meu kakua ni vakayacora e dua na ka ena sega kina ni kune kina na rairai vinaka ni Kalou, ena sega ni kune kina na savasava ni Kalou, ena sega ni kune kina na vinaka ni Kalou, ena sega ni kune kina ni dua tiko na Kalou. Cava qai cakava o Josefa? Qai cavuti toka na ivosa ni Kalou nikua, e bese. How do the writers know that he said that language of bese? E sega ni volai ke na cava e cakava ena vakasama e toka ena tikina e 8 na imatai ni cegu. Tukuni toka kina, a sa bese ko koya. A sa bese ni moce vata kei na watina. Ragone, sa levu na ka sa yaco tu i vuravura nikua. Sa temaki keda me sagai keda me da rawai kina. Ni gauna o sa kila kina ni sega ni vinaka, a cava o kaya? Io, se bese? Tuku mada vei koya toka e yasamu. Na gauna e yaco mai kina na dredre ya. Na dredre ni veitemaki, dua na tagane temaka e dua na yalewa, dua na yalewa temaka dua na tagane. Na raica na iyau, qai via kocova se kocova yani. Na raica e dua na ka, qai via butakoca se dua tale na ka. E yaco li mai vei iko na nomu sarava na Kalou, qai tukuna vaqo, no. Se galele kina na yalomu. Eda sarava na irairai ni tamata vakabauta dina ena bula nei Josefa ni kaya o koya, bese. Matai ni ka au identify-taka rawa kina ni bese. Maybe it was an emotional. Se dua na ivukivuki, body languages. Oti ya, qai laurai mai ka tukuna. Sa qai vakaraitaka o koya, au sega. Kemuni na wati Potifa, e sega. Sa bese mai na yalona, qai vosa na gusuna, au sega. Qai dro ki tuba. Action. E vukei au niu sarava na italanoa oqo me vukei kemuni na luvequ. Mo vukea na savasava ni Kalou me tiko ga vei iko. Mai na vu ni yalomu sa rau dau veiqaqi kina o rau oqo. Io kei na sega. Io, io, vakaio. Io, o ra sega oqo, oqo, oqo. Io, sarava na technique na ka vou Josefa. The method that he uses. Within, he said, "No." Sa qai vocal-taka o koya. Sega ni rawa ni o cakava vei au na ka oqo, rere ni ca. Sa kila o koya ni lako tiko ga mai na dredre ya, e dro i tuba. E dau veivakarautaki na Kalou ena veigauna e yaco kina vei keda na veitemaki. Kevaka o wilika na Korinica, o wase ono e koto kina na vakasama oqo. God always provide way out when temptation comes in. So listen to God when there is temptation comes in. He will always, and he will stand for you because you are his child. O iko na luve ni Kalou. Ena sega ni biuti iko na tamamu mo tu vakaluveniyali. Ena sega ni biuti na tina ni toa me vakamatei o ira na luvena. Ena vala na tina ni toa me yacova na mate. Our Lord will fight for us no matter what Satan is going to do to us. Na Kalou oqo ena maroroi iko. Vei koya tau sa mu noqu lewa, noqu tagane, luvequ, vei koya maroroya na Kalou. Ena qai maroroi iko. Ia na ka me da cakava ni da sarava na veika e cakava o Josefa. E sega wale ga ni bese mai loma. E tukuna sara ga vakavosa vei koya na marama. Ia ni sa sega ni yaco mai na nona vosa ni kila o koya sa kaukauwa mai na veidre oqo ni tagane kei na yalewa. Qai rucilaka e dua na dro me lako i tuba. Sega ni kena ibalebale ni malumalumu na tagane, sega. He saves his God. He wants to stand his God, that his God is powerful. He wants to say that my God is this. Io, vei koya toka e yasamu. So na gauna ena rairai beci na nomu Kalou ena ivukivuki o cakava, io, vinakata mo vakatura na dina ni Kalou. Emeni. Me laurai ga na dina ni Kalou. Drotani mai na vei situation, circumstances e rawa ni saga mo vakaleqai kina. Vei keda gonevuli, vei keda na tiko oqo, so na gauna na kacivaki mai. Drau lako mada va, dou lako tu vaqo, sa dou lako mada i picnic, dou lako mada i civi ni gadi i tauni. Lako ga mai na smoke. Qo, dou mada na jibi. Dodonu mo kila na ka mo cakava. Dodonu mo kila na vanua o cava kina ni sa yacova mai na iyalayala ni nomu, okay. Sa 10 na bilo yaqona au gunuva, sa dodonu mo kila na vanua o cava kina. Okay, sa vica na kaloko qo au se yali tu ga mai vale. Sa dodonu mo kila na ka mo cakava mo rawa ni yaco kina i vale ena gauna dodonu, me rawa ni vinaka tiko kina na veimaliwai ena loma ni vuvale. Sa dodonu meda na qarava vakavinaka na kena itavi. Baleta ni dodonu na noda qarava. Au vola toka na vosa oqo. Ena sasaga na tevoro me vakarusa na ivotavota e solia vei iko na Kalou. Na nona sasaga na tevoro me vakayalia mai na ivotavota e solia vei iko na Kalou. Na ivotavota ya e maroroya vakavinaka na cauravou oqo o Josefa. Maroroya sara ga vakavinaka. No, Satan, you cannot take this away from me. My God is my God. He is the one who protect me from all these years until now. And then I have to play the game here and give up. No, I cannot. I have to stand for him until death. Au na caurata tiko ga na noqu kauveilatai. Sa dau vakarautaka na Kalou na gauna meda lako kina, meda qarava kina na kena itavi. Kakua ni vakacavukataka baleta na lakolako vakacurumi iko. Don't give the devil a chance. Vakaraitaka toka o Pita na tikina ya. Kakua ni solia vakadua vua na tevoro e dua na tikina. Tovolea ni dau yaco eso na ka mo maroroya, mo masulaka. So na gauna mai vale, au sa dau cudruvi iratou na vugoqu, tagane yalewa. Sa oti me ratou sa lako, ratou sega ni kila niu dau tagi. Au so na gauna dau cici vale vo se vale ni sili meu tagi kina vua na Kalou. Am I rude to my nieces and nephews? Am I this? Ni dou vaga mai qo. You stand for God. You have to tell them the truth. You have to advise them. Vakasalataki iratou. Dau tukuna vei iratou, dua na siga e yali o nei ke, dua na siga na mate o nei. Na qai voqa mai na veika au dau tukuna vei kemudou. Tukuna tiko i vale, tukuna tiko i vale, tukuna tiko i vale. Maroroi na savasava ni Kalou. Maroroi na vinaka ni Kalou. Maroroi na taucoko ni Kalou. Me rawa ni ra tubu mai ira oqo me ra yacova sara na vanua e yacova o Josefa. Ni da veilomani, dina ni so na dredre, levu na dredre eda curuma. Ia me da na qarava vinaka me vaka e kacivi keda kina na Kalou. Na iotioti ni vakasama, gadreva me wasea ena yakavi daidai. Ena vakawaicalataka na Kalou na lasu kei na tevoro. Baleta ni yaragi naba dua ni tevoro na lasu. Ragone, qai lako i vale, qai lai wilika na Vosa Vakaibalebale wase ono, tikina e 16 ki na 19. Vakabibi na tikina e 17. E davo koto kina na vakasama, sa besebesetaka sara ga na Kalou na lasu. Ni vei koya toka sa mo tukuna vua, besetaka na Kalou na lasu. E? So na gauna da tarogi vaqo mai vale. Oti ya, e vakataki toka na gata. Aha, o kemudrau ni kania qo, kemudrau na qai vaqo. Aha, ia au tiko mai kea. Skip taka qo, curu mo ka qo. Skip taka qo, curu mo ka qo. Don't do that. Because God is watching. Tukuna ga vakadodonu vei ira na nomu qase na ka e yaco tiko, me rawa ni o vukei. Tukuna ga vakadodonu vua na Kalou ni o leqa tiko, me rawa ni o vukei. Kakua ni were ubiubi. A sega ni were ubiubi o Josefa. Calagataka vua na Kalou. Dina ni lai biu, sa oti ya me sa qai lai vesu. Vesu tu ena cala e sega ni cakava. Qai vakaduri koya na Kalou. Prison to be a governor. Vakasamataka tiko na vosa nei Nelson Mandela. From prison to president. Ia na vosa au rawa ni bulia i ke me tukuna o Josefa, from prison to governor. Ia na ka ena cakava na Kalou. Kevaka eda lomadei tiko ka tukutuku tiko vakadodonu vei ira na noda qase, vei ira na watida, vei ira na noda vuvale. So na gauna e lasu tiko ka qo. So na gauna e lasu tiko na body action. So na gauna e lasu tiko so na ka. Vei mada vei koya toka sa mo tarogi koya, na cava e lasu tiko vei iko? Sa rawa ni da vakaneketai tiko. Sa rawa ni levu tale na ka eda cakava tiko. So na lasu eda bulia tiko. Meda na qarauna na tikina ya, baleta ni na sega ni vukei keda kina na Kalou. Ena Same 31 tikina e lima, e vukei keda na Kalou meda raica na noda Kalou e Kalou dodonu, Kalou dina, Kalou savasava. Na ka kece me vakayacori vua me caka ena yalo e rokovi dokai kina o koya. Baleta na cava? Baleta ni buli kedaru me daru itovo vata kei koya ka ucui koya. O keda kece eda buli meda itovo vata kei koya ka ucui koya, meda bulataka na bula e savasava. Meda solia vua na Kalou na noda bula, me vaka e tukuna toka o Paula vei ira na kai Roma, wase e dua kei na rua. Na vula oqo, meda vakavinakataka tale na noda bula, me rawa ni vinaka taucoko kina na noda veiwekani kei na Kalou. Na tevoro, ragone, e dau lasu. Se lasu ga mai na imatai ni gauna, ena lasu tiko ga. Ena lasu tiko ga. Baleta ni sagai kedaru tiko, kedaru na ivotavota ni Kalou, me daru votai vei koya. Kakua ni vakatara, kakua ni vakacuruma na tikina ya. Baleta ni na yali kina na vinaka ni Kalou. Ena Efeso wase va, tikina e 25. Me da biuta tani na lasu, me da vosa dina na tamata yadua vua na kai noda, ni da sa tikina vata kece ga. Sa rauta na lasu. Ni vei koya toka e sa mo tukuna vua, a rauta na lasu. Sa rauta na vakaturi Setani tiko. Sa rauta na vakabulai Setani tiko. A rauta. A rauta. Da sa vakabula mada na Kalou me vukei keda me da sarava yani na ka dina e dodonu me da sarava. Qarauna na nomu bula. Maroroya na veika vinaka ni Kalou. Kevaka o vinakata mo vakataki Josefa mai na qara e lai viritaki kina, mai na vale ni veivesu e lai biu kina, kau cake tiko ga, talave cake tiko ga, dina ni curuma na dredre. Au vakasamataka na cauravou oqo sa buli vakavinaka me vakadeitaka tiko ga ni nona Kalou e tiko vata kei koya. E sega ni biuti koya se vakalaivi koya. Kemuni na veiwekani lomani, kemuni na luvequ ena yakavi edaidai, me da maroroya na Kalou. E matanataka o Josefa ena italanoa ena siga nikua. Me da vakarautaka na kena ivalavala kei na kena dodonu. Me vaka e tukuna toka o Joni ena Joni 15, o na sema ga vakavinaka, maroroya na vosa ni Kalou, cakacakataka, o na rawata kina na ka vinaka kei na ka totoka. 10:10b, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Emeni.